Papakec idwe David Oribi, lo ebaikinit ŋes etoronit akeberu kanu ebe, akwamakit akonyen ka aikor aminake awai. Mabiro jana ko kwe belu takare lo mo la ekiro ke. Abu ŋa adum esa cross best pass kede pai. Bona trom. Abu kalitem okida cross team dari temokin los dongo lo senta. Alto mo senta bor banya be senta yare labo. Jela kidwe. Ineritos auriak ake Oribi itoronitos eloŋiloŋ ka amumu na okal na ebwaŋunun kodwe kec. Akadakit ŋetau noi anua ber ajalan idwe. Tiyape papakin itemonoker akiro, akiro baba bero, ikiponopona itapasi kok ŋun noi, mamera nesipore. Kapa jo ari ŋo da isubu soseta. Obut ikoku yen agwel edi agwelakin idwe lura na yaunun. Ika koka idoro inedi okiala, onyouni, mam da ijen abe inyo bobo abu itonyouni. Ineritos bobo auriak ake Naume Asiebo da na itoronitai. Atio na kitaŋi kitiŋ ituŋa ŋun ŋesi Oribi mam sopedor aidar akeberu kwape ekale. Naarai eŋo ane kerai akamojo. Mamei iso ne ejaas ber kede ne apesi ŋoni. Arai bo itu bere sokale ne. Mam ene ejaas kede ne apesi ŋoni lo. Ajalanakin idwe kwa ele. Konye do ere apalison nokile ni kidarak keberu kede iponesio. Amam isa chama eta ber aupa kede aŋor nuce. Kwama camaesi ituŋa bunene nore tai tai. Iponesio lu egogoŋ adepar. Apolon eicoloŋ LC1 Hussein Enyutu lo Ariet etoronit kobala iŋarenitos imusagon lu amumu na okalia kocalo ke osodi epupitor ŋesi lu epu kidiŋ David Oribi kede akeberu Naume Asiebo. Nasot nakoro ŋa alimoini jo be eboinikin ŋatiokis nu idwe lu. Amumu na okal ŋes epol aitapas kwesi. Do ipegeta ejaas toma. Do ibore ni sisiau ŋa ne ejaas kwesi ka idunyeta kes. Edol akor dumunete lu eloŋiloŋ ker iber yen. Edol akor pacipac buŋ etitiŋ kes atekes eteker. Osot aipot alecor kwesi da. Osote ber aiboikin ejok. Adoloŋ okale kes de basi be poloni mam ber ace ationis kwana bobo. Adakun apese ajalak ikok. Bobo boŋa iŋit nyo ber ationis itapases. Babut itotoki apotis ace lainosi kware. Osodi apese aberu akerit ebukes. Eker ebukes. Tupuruc bo dilinete kere atotoke. Osote bo do kwesi aimoro ka pade ekale. Onyouni ya totoke apese aboŋorit. Osal dolo kedi keberu. Elosi doli kware asiberu. Obuni le edakit ikoku kware na ajai ŋo. Elosi akere enyo. Akere ŋa aberu ke ajalak idwe. Edit ikoku. Kopo kwana adilu be ipusapta lo na ajai ŋo be ikoku yen edeka, eperit ŋo emwana kwan. Aberu na acutorai ne urit. Apese ŋin na nyarit Asebo Salume. Konye ajeni ŋo bon be ne ejai mam elosit otitip. Mam elosit ocor. Ijo tuŋa kapa oni. Irai iji twan ni idarit icuta ikoku yen. Iteber jo ke ejari ikoku yen do onomo jo da kapa urian. Tolbert Edait ka Charles Abraham Akol, TV East kodistrikta kalo Soroti.